Pemirsa, uji coba pelaku perjalanan luar negeri, PPLN, bebas karantina ke Bali sampun memargi selami awuku. Ring sesela pemargin PPKM inucap, Koordinator PPKM Jawa Bali, Luhut Binsar Panjaitan, maosang yéning asilnyané kejantenang becik. Dané maosang, wisatawan mancanegara sané rauh ke Bali ritatkala uji coba puniki kamargiang kauningin dahat ageng, nanging nénten kasarengin antuk panincapan kasus. Manut seselah bebas karantina ring Bali awuku ungkuran, wisatawan mancanegara sané rauh ke Bali dahat nincap, nanging tingkat positivity rate PPLN kantun akidi inggih punika ring sor 1%. Luhut taler ngewewehin, pemerintah pacang nyeléhin ring awuku pungkuran, sadurung kawijakan puniki kamargiang sajebag Indonesia. Pamargin visa on arrival, manut Luhut taler mabuat pisan nincapang pangrauh wisman. VOA kamargiang daweg tanggal 7 Maret, kauningin PPLN sané sampun rauh wénten 449 pax miwah PNBP utawi penghasilan negara bukan pajak kantos 224 yuta rupiah. Kabar baik lainnya datang dari evaluasi pelaksanaan tanpa karantina di Bali, di mana dalam penerapannya dalam satu minggu terakhir, jumlah wisatawan mancanegara datang ke Bali meningkat sangat pesat. Namun, dengan tingkat positivity rate PPLN yang rendah, yakni di bawah 1% saja. Namun, kami masih akan melakukan evaluasi selama satu minggu ke depan sebelum kebijaksanaan ini dapat kita terapkan di seluruh Indonesia. Penerapan visa on arrival juga mampu mendorong peningkatan wisata mancanegara yang masuk. Sejak dibukanya visa on arrival tanggal 7 Maret lalu, dapat diinformasikan bahwa total kedatangan PPLN dengan visa on arrival sebanyak 449 pax, dengan total PNBP sebesar 224 juta rupiah. Anutin kahanan punika, Luhut maosang yéning pemerintah pacang ngejimbarang malih pamargin VOA. Ancengipun majeng panegara sané madué potensi wisatawan sané akéh miwah negara-negara G20. Tiosan punika, pemerintah taler ngamargiang visa on arrival ring makatah bandara makadi Jakarta miwah Surabaya. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.